Pao tha, poila mai vlog khe ma se cha. Banchila le, aro bodo rao phai khe se gure pai tong. O chalai tong o. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Khorang phai ha. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hing khe tini khe ang nang no Gurgaon ni asuh din to ang saha tongmi tongmi mosto khe klong klong sroh hing ye tongmai ya hing ye. Tini khe ang nang no phnuh nai Gurgaon wo watoi phai khe bekhe ong. Nang nuh tong khnai ni uklau phnuh nai di, siya di di khe sisa ong tong o hing khe miya phuaing ni mai watoi phaimo ro wo. Miya phuaing hor ni mai se ong khna. Siya se chung thi tongmi. Hing khe je phumai bahcha ha phumai no watoi phaimo, phaimo, phaimo miya pura hoha lang phai ha, tini phuaing pho chih phai phi ha sisa, hing khe taoh khe sisa thaoh droi. Hing khe ang nang no phnuh ano jang ni lama rao brekhe ong tong. Bodei khe watoi phai phuh rao wo. Hing khe pura miya chung sarui sisa khaih nai ha. Gari guru se mai yang khaoh tha. Jang wo watoi phai hing khe keha chaya amo hing khe gari pho chole yang thanng ou. Jang khe manoi delivery khe ma rao abo pho khe yang thanng ou. Mane chini nouh wo kma ha, chini nouh wo mui thung rao kroi na khe, hing khe chung khe juda abo Blinkit din rao order khe ye la o hing saphi ya de. Abo se, abo se kma ha hing khe Blinkit rao sisa se phai mi yang tha tui long kho e. Khe chini thi tongmo se mairung bai matang ha se tomato te dal, te tomato te dal o. Hing khe chung kma khe ha, horo khichuri kun mote song chálai ha na khe. Khe agung khaih naimo se lama rao je khe tui sroh bapre. Hing khe chini bai chini pa song thing yo usually tha mang khe chung 67 rupees rao khe thanng na khe 70 taka rao khe. 70 taka rao khe thanng na khe usually chung. Abo se miya khe sa saimo se 500 taka. 500 taka uaingsouh nai sti asuh khe ong ha hing khe je situation to naima moto no chini jila dei khe watoi phai hing khe jang le kluhpai thanngnaima se. Akhe se uaingsouh kha hing khe phai di taoh nang no uklau jila rao phnuh si ya no do ou. Nai di jang rao wo watoi ni baoh se bekhe ong tha ha. Siyari ting khe se ong tong si Gurgaon bo se first time asuh hu khe watoi phaimo saha phuaing ni mai miya. Ting pho taoh se sisa thaoh di nai di. Jang rao se harpeh sroh khe se ongkhaoh tha. Chini jila ni slái se jang se chakuh ya hing de. Ajang rao gari kluhpai khaoh se thanng ha. Taoh se delivery rinai rao pho sasi choli ou hing de. Khe tini khe bale chini last Gurgaon wo, last ya. Tini khe Friday, khnai khe Saturday, hing khe Sunday khe chung thanngnai ha. Amo ero tini chini last day, hing khe chung chini pa song thi thanng nai. Thanng ya kong ye pala mai chálai nai. Hing khe abo no tini baoh ye hing khe ang je mai saoh nang no phnuh tong ni try khe tongnai hing khe jang ni je watoi ni story to ang nang no lama rao phnuh ano lama rao thanng phuh rao wo bang thi thanng khe abo je lama ka ye ma thanngmo na khe aro rao asuh khe tui baha, asuh khe tui baha, are si ya pura. Hing khe taoh khe jang jila chung sisa hing ye nai tonglai ou bo area bekhe ong tong ha hing ye. Khe nang no ang phnuh ano uklau jila jang area rao brekhe ong tong. Mami khe last time se ang bo hai pho hing ye berai ya kho hing khe tini last time chung berai nang nai. Ang bai ang mosto khe excited, nang no phnuh ano ang dai di para thanng tong. Hing khe je malai mai nai mai rao ang bai dai di dai di malai lai ano nang bai. Bo khe bale gate, bo khe taoh keha society ni. Chung tongmo khe bale uklau jila, ajang jila. Chung taoh ongkhaih phaimo. Hing khe bo jang ni khe bale se bo ajang jila khe bale thaohmo bo area ni na khe. Bo khe Sector 40 rao ong ou bo khe. Jang ni khe bale main road. Hing khe bo road khe bale jepho bo di society rao hahma service lane bo khe. Hing khe ajang khe bale kenoi lama jang di khe bale ajang thanngma, ajang di khe bale jang di phainaima na khe. Khe nai gri siyari se ong tong. Pa, tin se sisa kchangma khe tongthaoma khe ma tongtha ne. Asuh din khe kolom mani, tin nai tongmani. Hing khe Gurgaon wo asuh miya, asuh khe watoi phai ha, asuh khe watoi phai ha. Gurgaon ni government rao ma sakhlai ha je pa private institutions, office rao, hing khe te khe, akhe ma school rao, kma rao, pa off khe ma hing ye ma sakhlai ya na khe hing khe amo e chini pa rao ni pho tini pa ni office kroi, hing khe abo e chung pala khe chálai nai hing ye uaingsouhlai tong ou. Hing khe abo no hing khe chung no sisa chini packing rao khe pai khui phai ha. Abo pho online di ma hoih nai, abo se online di hoihma pho problem tong ha, kma hing khe watoi ni baoh ye je lanai phainai rao phaimai ya tong ha na khe. Chini area wo asuh flood ong ya pho, te bini jila khe mosto mosto khe flood ongkhaohmo se miya nai ye. Mane miya wo bini asuh khe ong ha gari mai ya. Ar hakcha ma se himpai se thanngpai ma tui si yo jota ye o tui se akhe situation ongkhaohmo se. Ang jodi aini thing video tong ha hing khe miya hor ni ang add khe ni try khe nai. Hing khe tu tong video miya ni. E, tong ou hing khe abo video ang add khe nai nang nuh wano bekhe ong Gurgaon watoi phai phuh wo. Khe Delhi ni le sisouh ya, Delhi wo khe bre tongmo. Apho miya Delhi ni yo, Delhi ni chini pa phaima kau tongmo, but chini pa phaimai ya thanng ha, maybe metro rao wo thangma yang na, ada pho watoi rao phai khna, ana khe bo khe bale chini skang ni gym. 3 mas ni lapaimo se, 1 mas thang se tel thang ya chung ta. Rotui, wah pri. Bole, mha mos mha ya ko test tong. Jang khe chung sophai ha, jang khe o aro, aro dukan. Hing khe bung khe ba lachijak tong mi khe video khe ya hing sa mi. Ang khe ba aro dukan no pho khe aro larai dukan no nai. Thang ye phnuh nai ha. Aro dukan no thang ye phnuh nai. I, yang nai di. Bo khe ba aro dukan, yang o tong o kbangma. Ekdom costly, costly. Aro rok tong bai o. Yang tam tong nai gana. Hamdi, hamdi. Beer sini. Yang khai beer, beer tonma zaga. Beer tono. Yang o. Chung khe pa yaring nai phai sa nang no phung. Mosto khe ktorma se mo zaga yang pho counter rok tong ou. Jang khai bori lani pura showroom, wine showroom khe tong tong ni bupro. Khe jang pho ktorma zaga. Hing khe yang o khai ko wine rok pho tong o yang o. Hing khe iko Jack Daniels, hing khe bung iko Jack Daniels ni kbangma varieties tong oro. Fire. Fire. Japanese apple. Apple rok tong, honey, normal. Honey bo khe normal. Bo khe tamo? Amo normal no, tei khe naithok khe tong pura. Acha. Yang o tong. Amo. Same no? Tang pho tong tei bo Jack Daniels ma green color rao. Ungko rao sour mash, mole kma si ya, mole. Waha pho no ya kho. Mole ekdom costly ong nai ha. Then, then. Wine khe ajang se. Te banchila le, aro bodol rao phai khe se gure pai tong. Aro. Jang khe tui tong, mo rao pho gure tong. Wow, so good. Bo jang khe nai di, hai khe tong. Togamo, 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 papa. Nai giri bile rao le, hai khe se. Ebo di khe se pai phai ou rao le. Togamo. Because rao khe. Sisa kom khe mai na khe. Yang ni lama rok khe ati sih kong sih babu. Watoi rok khe lai di. Siari khe lai jak. Abo siari na na khe pollution ko thai ya thai ya ba. Are ya da? But I think obo watoi thai bo e moisture bo ya khe hana khe. Iko nai di, oro ni condition, nai jak, lama bo hamya, twi bo lomjak. Kalai. Bachika, bachika. इतना गहरा गड्ढा। हाँ, बहुत गहरा गड्ढा है। मुझे लगा फ्लैट होगा। नहीं, यहाँ पे सभी रोड ऐसे ही है। Nai gede jang ni, akhe srao se lama holi no haya tang kluk se thang. Yang kha bui ye nai le jak. Nai, nai gede, nai gede. Ai khe se ong tong. Sisa ba te thang bai se. Bong oro drain bo kwrwi hing khe ba. Mane thana lama. Banchila drain pho kroi, thama lama kroi na khe twi kse thanma. Han sing ha khe ma se kse thanai. Jake school bus rok phaima. Tei school ni le abo le sisouh ya. Hing khe jang di khe ba le chini pani nuk thang na khe jang chila di. Nei rok pho twi souh. Long cut na ni. आपको बड़ा कट लीजिए, क्योंकि इधर गड्ढा है बहुत बड़ा। Bodima gari ktokto se ma bathaoh kha, o khe ba auto ba kma se. पता भी तो ना चलता, कहाँ गड्ढा, कहाँ। Tini khe bale, bo khe poihaing songwi, tao mai chalai pai ha. Pao tha, poila mai block khe ma se chan chu thing yo, do thing yo. Ton sidi. O khoi man bagwi, khai man liya ang thang. Taoh khe ba le watoi phai tong ou jang o. Ha, taoh khe watoi phai tong pura, are si ya khe taoh bo chih pha phai di ya, pla dong khe, pla dong khe, nang no pho ano de khe. Taoh khe ba le mai chá pai ha, mai chá ni dolai mi se, hohkhoilai mi se, taoh khe tinta, charta se baje ha. Taoh se chung phuaing ni mai chálai ou, hing khe, mami hing khe chung sisa packing rao khe tongmo, mang tongmo, hing khe phuaing yo jang ro, manoi rao pho souhphai ya, mami khe, ang bo ye, ang bo ye se chung taoh sarui se ong ha, taoh se phuaing ni mai ma chá o, uaingsouh nai sing khe, hor ni mai khe je maisaoh dai di no chá nai. Mami khe te order rao phai ya thanai, sarui yo. Toi long khe jang no muk sabo phai ya, no order rao mungha rao phai ya. Hing khe abo no, bo khe bai chini pa khe ni tongmo, rent tongmo nouh bo. Ni bang khe ro, chini khe ba le second 40 o, taoh wo watoi phai bo se para, te khatha kok tong ha mo pa khe. Khe chung bo chálai tong ou. Bo ni mung ma se khe kheer. Bo khe le bung song mi thao pha mosto khe second time bo khe la chálai tong chung ro. Tama ha jang khe chi tong, bung phuaing dai di ma chálai ye. Bang khe taoh pho office se pai ya kho. Taoh se meeting bai meeting bai ongpai tong. Ye, ba. Bo tongma se different. Wow. Ang bo se bini nang nang lagi sama. Semi ha. Color, color. Chung kok phruh ma kha, fast food dukan, mo kha chini puri tin sramani. Torkari khe, phruh ni torkari bo. Torkari mo tu di. Mo kha chat tai tam sa watoi ekdom perfect. Oh. ये देखो। Ang bo sari berai ri dan nang khe nai. E, naithok khe. अरे कोई।